Tha bogsa beag agam an seo a fhuair mi às a' bhùth charthannais, cha do chosg ach not, agus 's e fìor bhargan a bh' ann. Ged a tha, well, Mallorca, feumaidh gun d' fhuair cuideigin seo air na làithean-saora aca, agus an taobh a-staigh rudeigin robach, ach 's fìor thoil leam an cumadh agus am fiodh tha ceart math, mar sin tha mi a' dol a dhèanamh beagan ùrachaidh, 's tha mi an dòchas an uair sin gum bi e ceart rud beag nas spaideile. Tha mi a' dol a thòiseachadh le pàipear-gainmhich agus dìreach suathaidh mi seo air fad, tha mi a' dol a dh'fheuchainn na cuidhteas fhaighinn dhe na dealbhan seo. Tha seo caran slaodach mura h-eil agad ach do chrògan, ach tha inneal agam air a shon. Tha e a' dèanamh stùir, mar sin tha mi nas fheàrr le sgàil sàbhailteachd. Well, tha seo ceart àlainn a-nis, tha mi air dìreach sandadh air fad agus tha e fìor, tha e brèagha, ach a-nis feumaidh mi dèiligeadh ris an taobh a-staigh, o, agus mar a chì sibh, tha e caran briste. Agus na tha mi a' dol a dhèanamh, feuchaidh mi na pìosan seo a thoirt às, chì mi ciamar a thèid dhomh. A-nis, chì sibh gu bheil am felt caran, tha an dath air steigeadh ris. Mar sin, tha mi a' smaoineachadh gur e an rud as fheàrr gum feuch mi ris a' mhòr-chuid dhe seo na sùraidh a thoirt às, 's an uair sin còmhdaichidh mi seo le felt ùr ann an dath eile. Tha mi a' slaodadh dheth na sùraidh le mo dhà làimh. Gheibh mi cuidhteas a' chòrr leis an inneal. Tha mi a-nis deiseil airson a lìnigeadh le peileag ùr. Tha mi a' dol ga chur mun cuairt air na taobhan an seo. Chan eil mi feumach air pìos airson a' bhonn, oir tha mi a' dol ga chòmhdachadh le rudeigin eile an ceartuair, chì sibh, ach nì mi sin, am pìos sin, agus cuiridh mi 's dòcha pìos beag mun cuairt air a seo, agus an uair sin bidh an sgàthan air ais air a' phìos sin. Tha mi a' tomhas doimhneachd a' bhogsa, 's a' gearradh pìos peileag dha rèir. Tha mi a' dol a chur glue air, 's e glue fabric a th' agam, ach tha mi cinnteach gum bi glue sam bith a tha mhòr, PVA no sìon, ceart gu leòr. Stickidh mi seo a-staigh a-nis. A-nis, nì mi pìos beag airson an taobh seo cuideachd agus tha mi a' dol a stickadh an sgàthan air ais an sin. Well, tha am felt agam a-staigh, tha an sgàthan a-staigh a-rithist, agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil e ceart gu math nas fheàrr mar-thà, ach an rud a tha mi a' dol a chur às a' mheadhan an seo, 's e, tha mi a' dol a dhèanamh ann an dòigh isbeanan, trì isbeanan, is tha sin a' dol a chumail fàinneachan no earrings no rud sam bith mar sin, mar a chì sibh ann am bogsaichean seudraidh mar as trice. Is mar sin, airson sin a dhèanamh, tha pìos batting agam an seo, is tha mi air sin a bheatachadh. So tha seo mu 9 centimetre, 9 ceudameatair, agus tha sin a' dol a shuidhe air a' phìos seo dhen a' bhogsa, tha mi air sin a bheatachadh. Tha mi a' roiligeadh an stuth lìonachaidh gu teann agus ga ghlacadh le prìnean. Tha mi dìreach gu luath, chan eil mi gu bhith ro mhionaideach mun a seo, ach tha mi dìreach a' dol a dh'fhuaigheal an dà thaobh dìreach airson a chumail còmhla. Mar sin. Dìreach airson seo a dhùnadh agus a chumail ann an àite. Seadh, ma-thà. Sin agad an t-isbean againn. Tha mi a' smaoineachadh bu chòir gun suidh sin a-staigh sa bhogsa. Agus a-nis, dìreach airson gum bi e ceart rud beag nas sgiobalta, tha aodach agam, 's bheir mi dheth na pìosan seo. Tha am pìos aodaich seo dìreach rud beag nas motha, mar a chì sibh, 's dòcha mu cheudameatair air gach taobh dhen a seo. Suainidh mi an t-aodach timcheall an stuth lìonachaidh, ma tha e ro phailt, thèid sin a ghearradh dheth mus cuir mi na àite le prìnean e. Tha mi a-nis dìreach a' dol a dh'fhuaigheal seo airson a dhùnadh. Agus aig a' mhullach, tha mi dìreach a' dol ga phasgadh a-staigh air fhèin agus dìreach fuaighealaidh mi sin còmhla. 'S an uair sin fuaighealaidh mi sìos agus dùinidh mi an taobh eile. Nì mi dà roiligeadh eile, gach tè beagan nas motha na an tè roimhpe, ach an toill iad sa bhogsa. Tha mi a-nis a' dol a chur ola air an fhiodh agus tha mi an dòchas gun toir sin dìreach dath brèagha dhan fhiodh. 'S e ola linseed a tha mi a' cleachdadh. An aon rud le linseed oil, le ola linseed, 's e gum feum a bhith faiceallach leis a' chlobhd às dèidh làimh. Oir tha cunnart air adhbhar air choreigin gun tèid e na theine ma dh'fhàgas tu seo dìreach às a' bhin, às an sgudal. Mar sin, thathar ag ràdh gu bheil e nas fheàrr a losgadh air neo dìreach a ghlanadh gu math le uisge teth. Nis, dìreach an rud mu dheireadh, 's e sin na h-isbeanan a chur a-staigh. Sin fìor mhath. Fìor dheagh dhòigh a tha sin, dìreach bogsa sam bith a dhèanamh freagarrach airson seudraidh. Abair thusa gu bheil e ceart gu math nas spaideile a-nis.